A masapen in tuni insung maicham hun ah programte leh phat hoi takte mangkhawm kit thei ding ah Lalpa'n damna leh hun phate ei piak ziakin, hun pha ei petu Pa Pathian chu a masa'n pâk in um hen la. Thu i vak gen masang un Pathian thu Bible pat vak simdok hitiu. Korinth khatna bung 7 chang 24na. Suapite haw, kua hileu chunle kua va la um lai tak gual a dinmun uh khan Pathian ah chun um zing ta un. A thu thiangtho i sim tâk uh he chiat thei dingin, a thak in Lalpa'n i chanchin un ei maljawl piak ta hen la. Tuni'n unau thaw ka gen nuam pen chu, gingtute lak ah i kimatchâk dan haw leh i khawsak dan haw ka gel leh kei le mi le Pathian in ei kodaw lai ah, Pathian in cha hina ei la chansak lai ah, i pianthak nikhua, thagau malsawmna i chan nikhuate haw kha, hun hemil in, i lei taksa nopsakna, bit a bu nopna, nêk nopna, khawvel nopsaknate haw hin i hinkhua a la kimang kha sek in. Phat tak chule Pathian bangkim bawl thei, Pathian chu a phat a pha hi. Gitlo thupha chawi kileng le i ngaidamna ti lunggel kinei in, i doi dan dan a hinkhua la kimang kha sek in. Ziaziak a hin insung, i insungte haw leh a sukha, i lawi i gawl leh i kochuamte haw lak ah le nasatak mai in a suliam kha sek a, eima diklo ziakin. Ziak a chun kua va la um lai ah, têl a la um lai ah la dinmunte haw kha, tuni hin hemil lo ding leh ngaitua thak dingin insung maicham i siamnau in ka gen nuam pen chu ahi. Tulai nu leh pa'n kikhen tite haw hile, a kichen ti lai uh, a kilungsiat dan uh, min gensia leh le gen pha tei tei, min dem leh le hoisa tei tei. Zia tobang ah a la doi, a la ngai kha, a hung kichen deu nung phat tak u leh, tha khat tha ni hem, kum khat kum ni hem leh, kinakna hem, lungkimlona hem a kâl u um phat tak leh, a kichen nikhua va, ahilo va hileh a kingai lai nite haw kha, gel dok pha talo va, a tu dinmun ah, a dinmunte haw ah kipat a, a maban a sawm u hileh, nu leh pa'n kinaksiatna hung pawt in, kikhenna tiang leh hun, hun mang tamtak a kihe ta'n ahi. Zia gual dinmun a din lai u chun, e, ka zi hi, e, ka pasal hi, zia gual tiang kha min a gen lai leh ka la doi a, ka la ngai a, ti a khan, i kichen lim ti lai a, ahilo leh kochuam upate het leh, mipite het leh mu a, pastorte'n kitiamna leh ei neisak ta a. Zia nikhuate haw kha pum het he pha talo va, tuni i lungnat hem, tuni i thangtawmna hem, ahilo va leh lungkimlona ziak hem, i zi i soisa, ahilo i pasal chung ah, i lungkimlona i sulang a, hiti khan a ban i zom ahileh, kikhenna chu i maban hi zing ahi. Ziaziak a chun kikhenna tite haw, nu leh pa'n kikhenna tite haw leh a bai lam kichen ti lai, lunggel, i kilungsiat, i kihepina, gel phalo va hinkhua mangtute haw khan a zi thiammawna, a pasal thiammawna a ngaithiam ngai pua a, lungsiatna nei pua a, hiti chun a lungnatna khan a hung sep phat tak leh, a pani vin kikhenna a hung tung sek ta. Zia hi insung bangzat hem a siatna, insung bangzat hem a mangthaina ka mu khat le hi. Zia gual ah chun kochuam sung ah hinle, hiti chun mi tampi tak hi a kituaklona insung ah kipat hung pawt. Zia ban kit ah chun gingtu eihaw zosia le i chau seknau leh i kituaklonau chu eima mimal, i Christian hinkhua, Khrista i mu ni, pat ni, i kimu ni, i kisan ni, i dinmunte haw kha, gel phâkna himhim kinei lo a, chapona, ahilo leh lungkimlona, kochuam sung ate, insung ate hung um phat tak leh, Pathian cha hi lam kihemil a, Pathian keng bul a thupha i choi lam, ama â ding ah dam sung ah kimangcha ding ah i la thutiamte kha hemil in, gitlona hung sêm a, tak chuleh ei leh ei kha khawk zaw diak ah thil phalo lam kisêm deu, kisêm deu, kisêm deu a tawp khawng leh, Jakob in a la gen, eima nopna chun gitlona i bawl u, zia gitlona chun chi hung suang a, zia a chi chun thina hung tun sek hi a ti. I doi dan, eima nop dan hinkhua i mat ziak ah chun a chi hung suak phat tak leh, a chi a hung dok phat tak leh, zia chi chun ga hung sua phat tak leh, thagau lam thina hung tun zaw sek a. Zia thagau lam thina chu hung tun zo nung phat tak leh, i taksa thi lo leh le thagau lam thina na chu i lunggel, i ngaituana ah chun thiam kichan in, min ei mu lo, min ei het lo na na chu, mite mitmu leh mite vak het ah chun a pha awm ta, thagau lam ah hing awm tak ki um a, ei chu la langkhat lam ah chun a thisa ki hi. Zia gual hinkhua mang zing kawm ah vangam i lutna diu chu haksa ding ahi ziakin tuni'n insung maichâm ua ka gen nuam pen chu, u le nau suapite haw, kei le mihing ka hi, bawlkhial tamtak ka nei a, sukkhial tamtak ka nei a. Ziaziak a hin ka ngaitua leh bawlkhialte haw hung geldok a, Pathian keng bul ah thupha hung chawi a, pastor na sêm zing kawm hile le sukkhial tamtak a kinei zing hi ti ka mu. Mihingte hi chapona lunggel, zia hi ka hi tai, ahiloleh hiti ka hi, khati ka hi ti a ngaituana lunggel hung phat tak leh le Pathian thu ahi nam kikhual i tiu in, hi tiu ka suapite haw, u le naute haw, insung maichâm i siamna u hin Pathian in ei ko ni, Pathian tawh i kimutua ni kha a kua kuan le hetmil phat tak leh, ama ban chu siatna la tung hi ti ka gen nuam pen ahi. Suapite haw, kua hile chun le ko va la um lai uh la dinmun uh khan Pathian ah chun um zing ta hun ti Paul in Korinth mite kiang ah la gen hi. Tuni hin la pianthak ni khu bang la la gen am Pathian kiang ah? Khrista la mu ni ah, thagau malsawmna la don ni ah khan, la kipâk dan, la lim dan, la hal dan, gitlona le bawl kit talo ding ah hangsan tak mai bang hile le, kimaituapi ngam ding ah pianthakna, thagau malsawmna a la dong la hi ti kha kihemil kin lang. Tu a la zi tawh la kinak ziak, la pa tawh la kinak ziak, la nu tawh la kinak ziak, ahiloleh la pawsal tawh la kinak ziak a, la lawi la gualte haw tawh kimu thiam lona ziak ah la thagau lam hinna la mangthaisak kit ding la guat a hem? Tuni hin i kihetlo vang u hin Setan in chingthei tak in ei pui a, ama sâng kha phazaw ka hi ti hi lunggel i nei u. Phazaw ka hi ti ziak ah chun mi phatlona kimu, mi diklona kimu, mi hatlona kimu. Setan in mi hatlona, diklona, phatlona ei musak phat leh ei kha pha kisa in, i hinnate haw kha Pathian doi dan a mang dan uh kikoi in, mi va dem sia, mi va gen sia, ei a hat pen dan kikoi. Setan chun la, ama khut nuai ei koi hi ngal, ei chu la thagau mi, Pathian mi kisa hinkhua mang ti leh um thei hi. Kigeldok hitiu, kingaitua thak hitiu suapite haw. Ko va la um lai la dinmun uh kha bang a ti um em? Pathian in a ko pet a khan bang hem la thugen? Gilo bawl kit talo ding ah thu la gen hilo, lungnat talo ding ah, lungnat lai le ngaidam ding ah, zu dawnte le zu dawn kit talo ding ah, khamthei thilbawlte haw le bawl talo ding ah, dumzel chêpte haw'n le, kuva nete haw le, khaini nete haw'n le, i pianthak ni ah thagau malsawmna i dong a, Khrista i mu ni ah zaw zosia kha leh i paidok a, damsung ah Pathian nasêm ding kipedok a, pastor mawng, evangelist mawng, kochuam upa mawng ti um diak puai. Pathian cha hina chang i hi ta. Mawpuakna nei tak inlang, nei talo le chun le, nei inlang, neilo le chun le, Pathian cha la hi. Pathian cha khan a sep ding leh a bawl ding dawl kiti kha Pathian cha man a het ahi. Puitu hina doina ahilo ahileh, kochuam upa doina, pastor doina, evangelist doina, minput doina a gingtu le i hi khâk ahileh chu, ei kona le la diklo mai thei hi. Tuni'n ko a la um lai ah, Pathian tawh la kimutua lai ah, la dinmun kha hoi tak in ngaitua inla, tu a la Pathian nasep dan la dinmunte hoi a dik nam? Pathian in a hung kodok ni a la chia dan leh la kipiak dan kha tawh tu la dinmun hi a dik nam, a kituak na em? Kingaitua in. A kituak lo ahile, a bul in kingaitua thak inlang, a kikhêl man. Ti hi tuni insung maichâm hi ka gen nuam pen hi, chawmkim deu tak chan. Pathian ei kona ah, ei ko ti lai i dinmun kha, i haisan haw, i dotda haw, bawl talo ding i thutiamte haw, en talo ding ah, ne talo ding ah, chia talo ding ah i la genkhâk lunggel le i neite haw zosia kha la zuina em? La zui lo ahileh tuni'n kingaitua thak inlang, la zui ahi nâk ahileh Pathian kiang kipâk thu gen inlang, cha leh nau insung ah insung maichâm siamna a, chate'n ei en u, i zite'n ei en a, numei in le i pawsalte ei en zing a, i chate'n ei en zing ahi ti hemil puai tiu in. Hinkhua thiangtho ah hinkhua mat ding guai tiu in, zothu in kibawl puai tiu in. Zia chun chate hetna in le zothu le bawl pua hi tiu in, kilepna thu le gen pua hi tiu in, khatvei suakchatna ding ah zothu gen tite haw le bawl pua hi tiu in, Pathian kiang ah thutak ah um ding ah thutiam i le neisa hi. Kua hileu chun le ei ti, ko la um lai la dinmun u kha Pathian ah chun um ding ta u. Pathian chu thagau ahi, kuale a ho dingte chun thutak leh thagau a ho diu ahi. Maw a ho mai mai ah, min a bawl nai, mi a kikhawm nai, min la a sa nai, min thu a gen nai ti mai mai ah hinkhua mat ah chun kumtuang hinna ei pui tung lo ding ahi ka suapite haw. Ziak ah chun la dinmun kikhual thak inlang, ko a la um lai la dinmun u kha la um zing na vem? La um lo ua leh kikhual thak un, ti hi a chawm thei lam pen a tuni insung maichâm in i vak gen nuam ahi. Awle, ka kipâk a, phat chawm khat insung maichâm thu i vak gen gual in, Khrista tawh i kichen ni, Khrista tawh i kimutua ni ah i dinmun kha thasuak kei lo in, zia gual ah khan um to zel thei ding ah, ga tam tak suadok thei ding leh mangthai bangzat hem le puidok thei ding ah Lalpa'n a thu i gente haw chu hechian zaw diak thei ding a thak tak in i chan chu i malzawl piak ta hen la, ka kipâk e.